Кёчгюнчюлюкню заманында бири сабий болуп тюшген, бири къыз сабий болуп, бири джаш сабий, бири амма, бири акка. Сеннге ненча джыл болгъан эди? Меннге ол сагъатда бир 7 джыл бола тургъан заман, кёчюп бара тургъан заманыбызда, Джёгетей Аягъында биринчи зат, биринчи кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъы эсимде андан къалып башлагъан. Ол къарангы кечеде, ол тууарланы джыйгъан вагонларында уллу нарла бар элле. Анда мен джукълап тургъанлайыма, халкъ а эшикде чёплеу къаурала бла от этерге кетгенле, менден сора джан да джокъ вагонну ичинде. Мен а юйде орундукъда джукълап турама, хоншуларыбызгъа кетгенле дегенча, аякъларымы ары ийип, орундукъдан бир тюшейим, ары салындырып дегенлейим, ол мийикден кетип къалама да, богъаным бузулуп, къан, кече алайда къарангыды, джукъ кёрмейле, ол къаураланы отунда мени бетими да байлайла, 2-3 айны алай джараларым сау болмай тургъан эди. Биринчи эсимде къалгъан зат. Экинчи, биринчи школгъа барып башлагъан заманыбыз. Бир 2-3 джылны мен ауруп джатып тургъан эм да, бутларым джел ауруу болуп. 46-чы джыл биринчи школгъа барып башлагъаным олду. Сохулукъ районну Первомай элинде, Къызыл Октябрь 6-чы номерли школда. Анда бизни Мария Павловна Куликова деп бек аламат адам окъута эди. Ол 4 джылны окъутду, андан сора да класс тамада болгъанлай, 10 джылны ол адам мени экинчи анамча алай болуп турду. Артда джылла ётгенден сора, мен анам ёлгенден сора, ол бери келип, мени кесине джаш этгенди. Аны Къыргъызстанны бютеу газетлери да берген элле, журналларында да чыкъгъан эди. Ол адам ёлген бусагъатда, джандетли болсун, ма ол адамны огъурлулугъу, кёчгюнчюлюк бла байламлы эсимден къалгъан зат. Андан сора мен сабий болуп назму джазаргъа тырмаша башлагъан эм. Къыргъызстаннга юч кере баргъанма, атамы къабырына да баргъанма. Къабырланы къазылып тургъанын кёрюп, барып, ызына да къуйдуртхан эм, алайда стадион ишлейбиз деп, къаза тура элле да. Къарт анам анда ёлген. Къарт анамы къолунда ташчыкъ, таш кесек бар эди, Къарча ташдан. «Мен ёлюп кетсем да, барып, ол ташха да бир барып, аны да бир уппа этерсе, Къобанны сууундан да бир ичерсе», — деген эди да, мен джангы келген джылыбызда биринчи анга баргъан эм. Ол сагъатда этилген бир назмуну окъуюм, артда ол назму 71-чи джыл «Дружба народов» журналыны 6-чы номеринде чыкъгъан эди, тыйгъыч салынып тургъан заманда бизни кёчгенибизни юсюнден сёз айтдыргъан. «Къарча таш». Къарачайны тауларыны къойнунда билип тургъан эртделеден къарт эм джаш, Къобан сууну барды къая бойнунда кёкден тюшген Къарча атлы къадау таш. Турлукъду ол, джер тебренип урса да, болгъунчунга Къобан сууну ахыры. Башы джерден аз эслене турса да, Минги Тау бла бирди дейле тамыры. Таулулада аллай адет болгъанды: кетип бара Къарачайдан тышына, хар джолоучу андан кесек алгъанды, сау-саламат къайтырма деп ызына. Къара кюнде халкъым туугъан джуртундан айырыла, алгъан ташдан бир кесек. Кёп джылланы чыгъалмайын тузакъдан, аны джалап, тилеп тургъанды тилек. Иелерин сакълай узакъ тюзледен, тау тёппеле болгъанла алашаракъ, джуртларына тансыкъ болгъан кёзледен кече-кюн да тамып тургъанды бурчакъ. Узун кече кетип, танг да джарыйды, алтын кюнню саугъалайды бизге шаркъ. Къарча таш да кесекчигин таныйды, уппа этип къучакълайды аны халкъ.